Ынчан амыдыралдың сөөлгү хүнүнге чедир бистер эдержип келген бис. Ооң эгези мынчаар болган: мээң өөм ишти болза, аптека управлениеге ажылдап турган, ынчан аптека управлениеге ажылдап турда, ооң-биле кады ажылдап турган дуңмазы, ана кады эжи, дуңмазы дээйн. Ам бо өөм ишти болуп туруп, Люба дуңмазы, ана дуңмазы болуп турда, ону Люба үргүлчү чаңгыс бот, ана бичии аныяк турар, бот киидирген. Ынчап кээрге, бистер үргүлчү бажыңга кээрге айтырар турган бис, общежитие кылып турган. Айтырар, кажан черле биске күдээ эккеп бээр сен деп турда, бир-ле хүн күдээ деп алган, медээ деп алган. Ам дораан чедире мен дээн чедип кээрге, ам тас баштыг, ол ынчан ам чаа көңгүс аныяк оол ам чедип келзин. Ол ынча бажыңывыска шайлажып танышкан бис. Оон соонда ол эвес мээң мындыг аайым, мындыг чараш ажыл-ишчи, мындыг уругну меңээ ынчаар кадагалап арттырып бергениңерге аажок өөрүп тур мен дээш. Анаа-ла бис мени катым дей берген, өөм иштин кат-ием дей берген. Оон соонда кажан мен дөртен харым театр эртип турдум-даа, кижим бо мени байып чедип бээрде, үне халып бүдүн шут сцена, зал долдур улустар аразынга мээң катым дээрге дээштиң, ажыр чугаалап, чугаалап чоруп барган соонда, мээң бо хаңы өөрүм ылаан кетти, эскем улузу: «Бо канчап сээң күдээң апарды, кым чоор, урууң кым чоор?» деп айтыр эле. Ол хевээр мээң ам күдээ бо бүгүн азында, чурттап келген азында ынчаар артып калган. Ынчангаштың бо-ла хамык чурттар аразында бистиң бажыңга ол кижиниң үргүлчү аалчызы, кандыг-даа байырлалдарывыс болза, бистиң чаңгыс аалчызы, ынчаш бистиң ол байырлалывысты каастаар турган. Бо пианинога-даа ойнаар, ырлай бээр, бо чадаганымны кандыг хорумда, хопта дежор пианино-даа ойнаар, бодунуң ол сири ол ойнаар херекселдерин ойнай бээр. Каяа-даа кандыг херексел бар, ол херекселге ойнай бээр. Ынчаш бистиң мында пианино бар, Шеңне уругнуң пианинозу. Шеңне өөренип чоруй баарга, ол пианино чааскаанындан арай чалгаарап чыдып каан турда, Коңгар-оол келип кээр-ле, ол пианино каңгырайны бээр, ана ойнап чоруй баар, ол пианинонуң база ээзи турган. Оон соондан бажан бо мындыг ном үнүп келген деп дыңнап каштым. Оон соондан Күргүлек меңээ эккеп берген, эккеп бээрге, ону мынчаар көрүп, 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 оон соонда дем Англи дыл билир эвес мен, ам ана олар орусча соончулар але деп отунда болуп, ону орус дылга очулдурупкаш, оон чогуп артынче очулдурган болза деп, ана ындыг идеяны октаан мен. Бир кижи англи дылда редакторлаар кижи, оон соң орус дылда редакторлаар кижи. Кезек-кезек орус дылче бажың очулдурупкан, оон соонда ону алгаштың ол очулганы база шиңгээде баар дээштиң. Мында оңгоранчы ындыг кылдыр киирип каан сөстерни. Ынчаш ону ол сөстерни кижи билээр дээштиң, дыка кызып билээр, ынчан дыва чиңгине сөстер, чиңгине очулдурган болза дээш, мында мен бодумнуң шаамда ынам кылгаш, кылгаш кылып каан мен. Ам бодумнуң ынчангаш дуу кижиниң очулгазы, мээң очулгам ол англи ындыг үстүлде ону ынчалдыр ажыктыг болу бээр дээш, мен мону аза анаа бодум ам угумда ана чугаалакчыларга чугаалаарымга, дыва дыл башкылары дыка сонуургай. Мынча-ла ана бисте хөөмей, сыгыт үелеринде бо чүвени черле мынчаар оларга таныштырып чоруур турары. Мен Коңгар-оолдуң ам эң ындыг онзагай чүвези салгалдарынга дыка салгал арттырып аар деп чүве дыка ынак турган. Кажан эшейге өрү дем хөөмей музейин айда, хөөмей клазын айда болуштун чурттар. Отта бичии оолдарны чыып алгаш, ол оолдар хөкүлер ужун бажыңнар дегенген оолдар бажыңынга тургузуп алгаш, бажыңынга ааны хаан кыйын чундургаш, хаан кыйын бажыңга чыттырып, бажыңга чемгерип турган оолдар. А мен ол оолдар үргүлчү ужуражып кээш, ана өрүжүм бичии-бичии кижилерни ынчаар өстүрүп каарга, ол кижилер ам мырыңай ам бо боду Тыва төптү ажыткаш, ол Тыва төптүң кандыг болурун чаа бажыңнар ургашын удуртуп турар үезинден эгелеш, ол Тыва төптүң ам ол оолдар шупту, ол Тыва төптүң удуртукчулары, Тыва төптүң алгараңгай кижилери апарган ам. Ол бичии үезинде олар ана аргажок бичии оолдар чораан. Ам шупту улустуң хөөмейжилери, үе деп чогунчула боожудур эле ол факт черге келзе-келзе, ам ана ол бичии оолдары хөөмейжилер апарган. Оон адам бадыбай этимей болуп хөөмейлеп турар. Телевидениеге, мудурага киришкен кижи шын аргажок кижи ол оолду барып бисте телевидение кедирер деген ол кады чоруп турган же мен ам шаша айлап туруш база албан деп мындыр окуп алгашсың када бар шеде ана ында аре женже кылып турган ам дээр аны көрөр аны ашак болган Анда үе деп чүвени чүге ынчаш кижи салгалын арттырып баар деп чүве чүнүң ужун өзү ол-дур деп чүвени ынчан билген чаражым. Мен мында олуруп турган улустар база боттарын черле салгал чүве аныяктар бистиң болган соонда бодунуң ындыг аныяк салгалдарын бистиң уран чүүлүнге чоок кижилерин черле эптеп чоруур болза эки деп боор болчу деп ынчан бодап чоруур чүве мен. А мен бодум хуумда азам сылдышкаш айлап турушунда кавы бичии аныяктарны деткээн, ам ол аныяктар ана кижини башкы дээрге чиктиг ойлуган азы бир талазында өөрүп турзун, ийи талазында чүгле кижини башкы деп чоруур чор дээрим ол. Уран чүүлдүң, уран сөстүң делегейинче мени киирип каан башкым дээш, ажыр ындыг болур. Ынчангаш ам ындыг кижи салгалынга эки үлегер болур болза эки деп чүүлдү арттырып каан кижи Коңгар-оол Борисович. Даже ынчангаш ам черле бодунуң юбилейлеп турар бо чылында безин улустарга, улустарның кичээнгейинде, бүгү кижилерниң кичээнгейинде чоруп турары дыка онза, оон ай тыва хөөмейни, олгаштың тыва тускай уран чүүлдү бүгү делегейге нептередиринге улуг үлүг киирген киживис-тир, ынчангаштың ол хөөмейжилер, бичии-даа хөөмейжилер утпайн чоруур, ону сагып ынчан боттарын ынчан билип чоруур, өөрүнчүг мен чажып орду. Хөөмей тыва төптүң оолдарынга дыка ындыг бодум хуумда амыр чоргаарланып база иштимде дыка өөрүп чоруур ужурлуг боттарының, бистиң тыва чоннуң чамдык хөөмей деп тускай уран чүүлүн ынчан нептередип чоруурунга, аныяк оолдар-дыр, бо хөөмейни дыка кижип чоруурунга чоруур. Ынчангаш ам бо номну ынчан очулдурган, очулдургаш ону бистер үндүрүп алган соовуста мээң ам элээн чугаалажып турган школаларым бар, башкылары. Ындыг үш дылда үндүрүп каан номуңар үнер болза, бистерни черле утпайн көрүңер, бистер база ол хөөмей-сыгыттың дөзүнге чораан, башкыга чораан, ону үнелеп чораан кижини база таныштырып чоруур дээш. Ынчангаштың ам мында делгелгени ажыдып каан база дем мен бодум иштим кылында база бирээзи, ону эки делгереңгей чырыдып ынчан баар болза, Коңгар-оолдуң өөшкүлери база уран чүүлге ынчан делгелгени көрүп, мында көрүп чедип кээр боор. А мында көрүп турар чуруктар дыка онзагай чуруктарны мында уштар тупкан чейт. Ынчан бир кижиниң бодунуң салгалы турар болгаштың, ол салгалы бодунуң ол ада-иезиниң ырымы эки айылдап чораан кижиниң ол төөгүзүн ынчан чыып чоруур болза, ынчан ол кижи улустарга делгереңгей кылдыр чыдып каар. А ону чыгбас болза, тундуруп чыдып каар. Ону мен ана көрген чемишинде бистиң Тываның улуг алдарлыг чогаалчылар бар, ырымызы. Улустарның ажы-төлү база бар. Ажы-төлү бар херезинде мен соозу ол улустарның ам таныыр чогаалчыларының уругларын 70, ачаңарның бо чылын юбилейи диин, ол-ла ачаңарның делгелгезин ажыдып, ону удуртур аамызы черлерге чедип, ажар эвилеринге четкештиң, ону ынчан сууруңарга нептередип туруп көрүңер, моон ол ачаңарның чурттап турган суурунда библиотека бар, ол библиотекада ат чок-тур, ону чүге ынчан четпес силер дээш, ынчан чугаалаары көңгүс соос барар. Ынча көөрү бо бистиң чамдык бичии аныяк үеннеривис шагда-ла ынчан орусчуп каан чүве азы ада-иези ындыг ынча хөй номнарны белеткээш, үндүргештиң школа программаларынга киирип каан турар херезинде ону ынчан нептеретпеске чер албайн баар. Ынчангаштың бо хүргүлеп, мындан хүргүлеп Коңгар-оол Борисовичтиң уруглары база шак мындыг аргыйтыштын чыгаштың оон эң-не дээн дээди чуруктардан ынчан салып каары ай хире өөрүнчүг-дүр. Ынчангаш силер мында улустар черле боттарывыстың дөргүл-төрелдеривис ындыг бар, ол улустарның алдар-аттыг кижилерин черле өрү деткип, культуравысты ынчан бедидип чоруур болза эки деп ынчан ам бир сүмем дээйн. Ынчан бо